Enseñando otomí, por Evaristo García Martín. Ra nxadi. Xki jats'i, xompate. ¿Tsa ga tjogi? Xki jats'i, xompate. ¿Tsa ga tjogi? ¿Tsa ga ma ra baño? ¿Tsa ga ma ra baño? ¿Tsa gi yopi ma n'agi, xompate? ¿Tsa gi yopi ma n'agi, xompate? ¿Tsa ga tjogi? ¿Tsa ga tjogi? Jin da joka ma tarea. Jin da joka ma tarea. ¿Tsa ga pöni? ¿Tsa ga pöni? Xompate, ¿tsa gi xikagi janjapi ga ma milpa? Xompate, ¿tsa gi xikagi janjapi ga ma milpa? Xompate, ¿tsa gi xikagi janjapi ga ot'i ts'ints'ü? Xompate, ¿tsa gi xikagi janjapi ga ot'i ts'ints'ü? Jingi tsa gi put'i sojo. Jingi tsa gi put'i sojo. Pungagi, xompate. Pungagi, xompate. Xikagi ma n'agi, xompate. Xikagi ma n'agi, xompate. Jindi beni, xompate. Jindi beni, xompate. Jindi padi, xompate. Jindi padi, xompate. ¿Janjapi ga ma coyote? ¿Janjapi ga ma coyote? Raka nseki ga pöni. Raka nseki ga pöni. Raka nseki ga tjogi. Raka nseki ga tjogi. ¿Tsa gi faxkagi, xompate? Jindi padi janjapi ga ma no quiero comer. ¿Tsa gi faxkagi, xompate? Jindi padi janjapi ga ma no quiero comer. Ra xompate. ¿To'o bi jioka ra tarea? ¿To'o bi jioka ra tarea? Ga pajü. Ga pajü. M'oijü. M'oijü. Jiudijü. Jiudijü. Küt'i. Küt'i. Tjogi. Tjogi. Ya tsa gi pöñjü. Ya tsa gi pöñjü. Kot'a ra gosti. Kot'a ra gosti. Kot'i ri ne. Kot'i ri ne. Tjogi gi yot'i. Tjogi gi yot'i. Ya tsa ga put'i. Ya tsa ga put'i. ¿To'o padi da yot'i aja? ¿To'o padi da yot'i aja? ¿Te gi ne gi padi? ¿Te gi ne gi padi? Xu'i. Xu'i. Tjogi gi ñudi. Tjogi gi ñudi. Nungijü. Nungijü. ¿Teme adeti? ¿Teme adeti? Yot'i ka ri jemijü. Yot'i ka ri jemijü. Ndunti ri jamadi gatjo'ijü. Ndunti ri jamadi gatjo'ijü.